Telo, puki. Telo ta mega. Telo. Oe, puki mai. Telo, telo, telo. Aduh. Anak anda sudah tidak cukup, puki barang bilek tahu kuliah salon ga. Kawe seng de ende na. Dapat akhirnya. Dapat. Jadi depo. Co tara nggo'o? Manga kudu weli hang le seng hitu ta. Nanti. Ai, manga kudu weli hang le seng hitu ta. Ole. Nde, kudu tertu tenang seng so ga. Hae de. Ole. Oe, seng one mai nia apa, boy? Seng one mai nia tembus bo? Bos nia tir ga? Oe, seng one mai nia tembus bo ga? Hitu, habis pokok, kan? Sial e, hot kalah slot. Emang kudu rencana depo bo seng situ. Ai, toe ga.